Yugon na hotana kahu ke yi, ke biren ŋa, ken ŋorni sunna gankaxun noxu, a do mustahabunaxun noxu, ke suwadi. Ma worni yime, kitaye ŋa na yi no, yurubaye ŋa na yi no, an ga na sallini yugo, a na ɲi, awa hojugo an kunke ŋa. Na yiramen ɲugo kutu, na ken saxa an kunke ŋa. Madhabini ɲugon ti, a na ɲi hojugo wa ɲi nkolan kamma, kuhuni ou bien jalamu. Yugon su a go madhabin ŋo ken xerexerene ti almami ŋa. Almami nan salli na ɲi hoho saxunte nta kunke ŋa, هذا شيء مكروه. Digen koninten ni. Misiden di, walma jaman salliran ŋa. Kenni kitayen do yurubayen do, i nan gaba gumaxu, kenni ke moxon ŋa. Amma sumpon do xurunŋon xoni, na ɲi howa maxa, an ga salli kenni yugo, har an bane gande kompen bitendi, na ɲi a ma ken suturi, an salli ke ma saha. Waxatindi, an nan xawa sagene. Bisimilahi. وكلوا Allahu taala ti ke biren ŋa, xa yige xa, واشربوا a ga mini, ما شئتم, yigande be ga landa halale di, mini ho be ga landa awa halale di, xa ra dabari. ولا تسرفوا ولا تسرفوا. Xa jaxase de, xa maxa dagaran xara ken xari de. إنه Allahu taala لا يحب المسرفين. A nta dagaran xara yemmu munda de. Allah ga nta himbe munda, maxa ken dabari de. Aha. Himbenu ga ra ɲa ken kota, nan du kaba halalen ŋa, kenni dagaran xaren ŋa. Comme ken kota himbenu ga ti, o nta ciye yigana, o nta te yigana, o nta saxa texe kamma, o nta yaxini, o paran sumunu. Awa, o wuron su sikki, ke biran kenni dagaran xaren ɲugo yayi. Dagaran xaren ɲugoni xa, yigande do mini ho be ga diganda nan dangi a di. Na noxon paga di nan dangi, mini ho ke di, walma yiga ho ke di, ken xa ni dagaran xarayen ŋa, i nta ken xa na munda. Basa ken toran ŋa an kamma. Allah faren ŋa kono, sallallahu alaihi wasallam. Adama renme ma yoke su haga hina, an bonen ŋa wo a hakendi dinantan noxon ŋa. Yoke wo yoke, an ga nda haga, a ga nda ɲi an toran ŋa di, koni ɲindini ke, alli ken ŋo dikki ŋa, a win xannen ŋa tundini, aha, ken su wo yoke haka moxo burundi. Ken xa himbe ga bonta ken su de, na noxon paga nan dangi. Ken toran ŋa an kamma dina ken ŋa. Kenni a koy dagaran xaren sire ho, na an noxon paga mani di halale ke yime di. Basanati himbe ga nda hungu an noxon taxandi sikandi ŋa, ken nta xeeri sagana ŋa de, a na toran bana sagana ŋa. An noxon ga ro haqqe be wure, an ga na taxandi sikoy, an ŋo bane ŋutunu, hillo ke an ŋo ken toxono. A ga na dangi taxandi sikandi ke, lenki nan danga yi xumbani, waga, waga, waga. An ga ne wucce ɲana bane, a toran ɲan sage an kamma, an da har bane sorona na maganta toro. Basa ra ko da i hadisi ɲugo di, a ti watten su lasili, kenni muray. Manne ken ga kiɲana seren ŋa, na yigandun kolonco me kamma. Dulle nta ligana, an ŋo yigene. Dulle nta ligana, an ŋo yigene. Be su kahumanten golle ɲeni ken ŋa sisa. Sere su nta dullunu, an ŋo yigene. Nda wari, a linda na yiga ken bane ni. A ɲaxante watten su, an ga ti n banna himbe yi, a ti muray. Allah faren da ko lenki kane de. Ke bira himbe ga n xaba, an ga nda ku digamu hayi, o n xaba na ɲa xa moxo kendi, o maxa yige, ma o ga nda dullu. Wo ga nda dullu xa yime, an ga nda noxon kenca taxandi sikandi tu, be su go himbe tunu maniya, giri na ɲi an ma hagu. Maxa yige na toxo an ma dullu. Wa an ga na dullu yime xa, an ga na yiganden kita, giri na toxo an ma hagu. Ke bire an ga nda ke ɲa, an ma ro dagaran xarayen noxon di, kenni baraje ya. Wa an da sahan futu katan du yi xa. Watte gabe wono, an wo kisine ti ke sabun ŋa. Allah dun konun di, sere be ga ra wo i du ra ho diganten di, an sere be ga ra wo ke ya. Ti sikkantari, ken kamanen xoni nta harame ɲana. An pay yiganden pay, an pay mini hon pay, a su wa maxa, a su ho ga landa. Nxa an kata ɲana, n ga ma dullu n nta yigana, n ga ma daqqu n nta mini. N daqqunten xadi n dullunte, n da kutinduyi na ɲimma kiɲin xenpanŋa. A ti sere be ga ro ke ɲana, ti sikkanta de, ken kama nta harame ɲana. Donc ho ga wono, aw konni na sabun ko, na saharen ko, na kisimoxon koni. Bisimilahi. قل. A Rasulullah, ŋotini dangani. من. Kan ɲimme baneni, حرم زينة, a ga haramindi Alla suran maxanŋa, التي, Alla suran maxan be, أخرج, Alla ga ra bugundi, i kumon dangani, kona ken ko, nanti maxa yiran sey londi kona ko. Alla ma ken ko serra de. والطيبات، والطيبات, kona ho dagamunton ka haramundi. من الرزق. Yigi wari yaxenŋa yiganden di, mini hondi konti a harami. An da bugu Alla ga ra himbenu koni. Kona ko. قل. Ya Rasulullah, ya ŋotini. هي. Awa duna dagamuku. خالصة. A xalasinten ŋo. للذين. Yemmu ɲa dangani. آمنوا. Kunga tongondi. في الحياة. Awa ŋarintaxundi. الدنيا. A duniya ke nde pegani. Yani, duna lungoye ɲime yime me. Alla ra taga tongondi yemmu ɲa dangani. Haranda ɲi a ra hotunanu kaho oyadi. Xeeri su go duna di, lunge su go duna di, londi hondi, yiga hondi, mini hondi, Alla ti i ra taga silaame sabura. Alla ra himbe taga n sabura. Ke birenŋa maxa ken paramundanduyi. An xalle ŋutu a di, an na maxa daxaran xara. An xalle ɲa di, an nan sigi yamariyen ni, a ro hatayen ni. Bisimilahi. يوم القيامة. Awa sigen kotanŋa, laxara kotan xoni, a ni bane a da. Nxa duna di xoni, hari ginde hotunanu ga kaho ya di, laxara kota a no bane a da. Bisimilahi. كذلك. O ke moxo yani, o go ayanu ŋalanŋalana, نفصل الآيات, soru dangani, لقوم يعلمون، يعلمون, kunga watu, kunna taxasi. Alla ga ti ra himbe tagoda, ke biren o ya xalleni. A moxo be sirengani toyi, to maxa daxaran xara, ke be an na sigi ken paxeya. قل. A himbenu haramun do kamma, o ya torana di. Kendi o na ken payina ken toxono. Bisimilahi. قل. Ya Rasulullah, nge nati. إنما حرم ربي. Annama nge kaman paramundi. الفواحش. Ki buru xoru ɲi, junubu xoru, xoy jeneyu, a ra ku ɲa haramundi. Soxoba ke o ra tammu jate. A ho sire be wan xabana ɲa, ho bure be wan xabana toxono. ما a da ho buren paramundi, ظهر himbe ga bange, منها gilli ho bure, وما a da ho buren paramundi, بطن ho bure be ga ɲa gundonŋa, ho buren koni, Xurayman do a mullinin xallin do a ho muxunte, a su an bana Alla maxa, i da su haramundi. والإثم. A da ye awa kutayen paramundi. والبغي. Nan baxu serunŋa, a da ken paramundi. بغير الحق. Na ɲi haqqe su he. A serun xallinŋu da n batte, wandi haqqu, a da ken paramundi moxo su di. وأن تشركوا ما. Wandi haqqe, a ra wa ɲana wandi ɲonki, a ra wa ɲana wandi hore, a ra wa ɲana wandi nabure. Wa ken bane he de, na sehe serun pakendi, na laqillo serun fi aradihum. Hulan na kunda, hulan na kunda, hulan na kunda. Do ken xa na wadi. Bisimilahi. وأن تشركوا ما. A da ho bureni mantani Alla maxa. A na ho kahu بالله ti Allahu taala. لم ينزل. Dalle سلطانا. Su ma yanqa به ti hilla kappe de. Hilla kappe ngoni kentano. Aha. Bay di Alla aya ngorna koni. I kenta hillandi ti duyi. Ngendo kamundi. Alla ganta himbe du kembena kentano de. Donc bati honu hillintano. Tungu tungu ɲime xoni antano. Bisimilahi. وأن تقولوا ما. O burenni mani. A ga na hon ko na sago Allahu taala لا تعلمون, an ganta kebe tu. Kew gemme. Kenta gemme. Ha, keni tuwaane ne golle de. An ken jahili. An ken samunte. Kenta gemme. Hara ganda gemu tongunga, an da garen kutu. Kew gemme, hara ganda gemu tongunga, an ken da garen kutu. Mata nganda ko na sembendi tuwaana ɲugo digame. A gemu balagu ara gemme. Kembal ando Alla na an pegara himbe ko sisa nan tawo gemme, an ken ta tu, an ma mugu tuwaane. Hara ganda gemai, an to ni garante. An ga ti himbe nta gemme, an numéro Alla na ko ni wata naga. An ke nta tu, an ma mugu tuwaana yi. Hari ga nda ri Qur'an nan ta, an ta gemme, an da ton, an da garen kutu. Ba Allah ti maxa hokko na saxu Allah yi, an ga nta himbe tu. An gemme wa tu, a koni waxati an gemme maxa, an ke nta tu, an ma mugu tuwaana yi. Ke biren ŋa an da kabande ɲa, an da kabayin boxo. Ken moxo ni tuwaanan xa, an go himbe tu Allah xallen ŋa na bugu ken ŋa. An xa an da garen kutu, ba tuwaanan ŋa nda hoho ɲa, ma ga nda hoho ko, sorun ŋo tina kiyani Allah killen ŋa, an da wara garaɲa. Ke biren ŋa an da garen saxu Allah yi. Donc, ke labo banŋu hilla ni, a wo do banŋen su ya, a wo tuyinbalin kamma, a wo tuwaanan kamma. Tuwaana, an go himbe tu, Allah ti, faren ti, an gollin na ɲa ken ŋa, an kempan na ɲa ken ŋa. Samunten xa, an ga nta himbe tu, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Allah ti, an ga nta tu tuwaanun tirindi, maxa an du xorondi ken di few. Ken ɲa ye an maxa de, ken xa ni duran batiya yi. An go ni tuwaaxun kita, an da barajan kita. Ba Allah ga ta na hoho ɲa, an garaɲa, ken barajan ŋono. بسم الله. وأجل. Allah ti wa wuccewo. لكل أمة. Awa jama su danŋa ni. فإذا جاء أجلهم. Mina ke be i saaten ga nda ri ya. لا يستأخرون. I nta i dugundini ken maxa sa'a baane. ولا يستقدمون. I nti kanda i mundunu yimme sa'a baane. Hon su ni waxati na hinsu. Himbe waxati ga nda kini, hari baane nta kappa yi. Hari baane nta bakka yi. Wa seren da ken tu. An ga nda ken tu baane, awa, nan pinni waxati ɲi. An ŋulla hina hi gabe di. Ho waxati na ke Allah maxa. Hari baane nta kappa yi, a wa ɲaana. Hari baane nta bakka yi, a wa ɲaana. Himbe waxati ŋa ma kini, an ta ɲaana de. بسم الله. يا بني آدم. Ya Adama renmu. إما يأتينكم رسل. Wa ti danŋa ni, amma bila ke be, ma ken mazida ŋa. Aha, nun ke ni in shartiya. Aw idghamu ni ma ke di al mazida. Gilli harun ga nda ra xa yi. منكم. Kun ga ni axa yimme yugu ya. يقصون. Kun baru آياتي, n ge ayanun xarana عليكم, axa kamma. فمن. Ke koni Adama renmun da, nanti harun worni di. Harun ga nda ri, i ga n ge kiɲandi nde ɲaana. فمن, ken biren ŋa yimme be, اتقى, ken ga kanu hilla kappen ŋa, وأصلح, a ga ra gollen sorondi, فلا خوف. Kanu ye ma ɲa, عليهم, kun kamma, ولا هم, i ma ɲa yimme ga, يحزنون, laxara i go sonono de, hare ga ri sere su ya. Na wutu Adama yi kata Allah far صلى الله عليه وسلم. An ga tonŋundi ti Allah baane na, an ga na golle sire ɲa, awa an ken kisi. Laxara. والذين, yemmu benu, كذبوا, kun ga garankutu togo ayanun ŋa, i ga ri du xorondi baka ayanu ku maxa, kun maxankuto buru, kun ɲa ni yimbe dunkonun ŋa, kun yemmu, خالدون, dumanun ya, فيها, yimben di, ke an koni be su da, Adama renmen su kamanten da. Haren ga nda ri tokki da batti, laxara toran ŋo na an da ken ŋa li. An ga baraga, laxara xeran da ken ŋa li. Bismillahi, فمن, yimme su ma ɲa, ken ga ntu ɲangundinta, dina yimme ŋa, a ga ra garen kutu, na sawa Allahu Ta'ala, nanti lemme wa maxa, ma kappalle wa maxa. أو كذب, ma sere be ga kutanni Allah ayanun ŋa, Allah ma ti, na ɲi Allah ra ko, an piti fare, na ɲi fare ɲeni. Ken kamanen xa, siremi du toro na ken baga. أولئك. A ti, ku maxankuto buru. ينالهم نصيبهم. Ku taxin noxun kitana, من الكتاب, li ho sahantendi, yani, an ta komi Allah ga ta an da komo bure. Ma Allah ga ta an da komen ta bonon tangiranke komeya. A kahiraxun sabuda, ma hare kutayen sabuda. Ken ta sikki Allah ga ra ke be sahanda duna di. Ti ken ta kinanga de. Ay. An da ɲi, an ni warjaxante yi, an ni wunte yi, an ni hohoya. Duna di xoni ken ŋo ɲaana. Aha, an duna mpi, ay, Allah toxo ɲa ni Arrahman. Duna nema, ken ta xerexerene ti kutay, aro batiye, kahiraxu do silamaxu, ay, ken ta ken ŋa. Himbe ga sahe Lawhil Mahfuz di, an ga nda ri duna di ke ɲa wo ɲaana. An ga di jaxen xibaren di, an sen da, an kitayen da, an sahan xibaren di. An ga ɲa ho dambe ke ŋo ɲaana. Bismillahi. حتى, a ma giri ken moxo di ma biranbe, o ku malikan paru nari, ti ɲonkilli gana a ken ŋu kahiraxu ke di, a nta gilli ken moxo di hoho ma kuma, a yimme maxa, i ga wo ke di hogami kuma, i xalle ga sireni. Yani, Allah ra jarabi ti ɲa moxo ŋa. Ɲonkiri a malikan pay gari. Bismillah, ken baxati ŋa malikanu nati dangani. Kunna minna كنتم, a gani, a gani ken batunu gilli Allah tanay, gedi an ga kewe a koyi ŋa. I nati malikanu da, dallu, i hayga tuno ide o yaxenti ya de. Kamane be an gi yaxenta hi xoten baxati ŋa, waxatin ta xoto ɲonkin bugu waxati ŋa. An ke ɲaxenta an kama ŋono, a ranta dimana a nta wo sornanda. Ken wureni i yimme sede, i yimmenu kamma, أنهم كانوا, nanti janka janka i kun ɲi kafirina, i ɲi kafirinu ɲi. Laxara kota, Allah nati dangani, an kun nallo jama di, kun jamanu ga dangi, a ga kane gilli jinnan jama bure ŋa, ado seren jama bure ŋa, aro yimben di. Ardo gusin di. A ti bire wo bire. دخلت أمة. Jaman da ro yimben di. لعنت. Awa kunna langandi أختها, i kapalle manga, yani himbe ga ɲa sabu na ken samundi. A ga tokki do himbe digankanne batte. A gore ɲana yillawa. A digankallinga ɲana yillawa. A hanga ɲana yillawa. A yimme tama ɲana yillawa. Yani أختها. Himbe ga nda ro, himbe ga da wara kane, a na kellanga. ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا. Ken wona aya baane ni. Himbe ga da ke waringe kane Allah, ho ka ho ken kallen a na double. هذا هو اللعنة. Bismillah, حتى, i nta gilli ken moxo di. إذا اداركوا. Mi su ganda me ligile maxo, awa yimben di. جميعا. I su ro groupe, groupe, groupe. Kanan kompolo na ro, hallan kon na ro, hallan kon na ro, himbe ga ra himbe ro de, himbe ga ra himbe ro de. I nta gilli mi su nda me ɲari waxati be. بسم الله. قالت أخراهم. Ken baxati ŋa jama lagaren nati ka, awa kafiri lagarun nati, لأولاهم, kafiri hananu dangani, ربنا, ya o kama. هؤلاء. Ku hananu. أضلونا. Ku hanu ku lagaru sankundi de. فآتهم. Ke bire ŋa عذابا. فآتهم. Anni ku yangan xateya. ضعفا. Ken jidi jidinden ŋani. من, gilli, النار, yimbe ŋa. قال, Allah nati, awa ke digame jabundi. ضعف. Yangan xate jidindengo. لكل, لكل, an kundi su dangani. ولكن, nxa sa لا يعلمون, seren ta sere xalla tu. بسم الله. وقالت أولاهم. Ke Ke bire ŋa jawa jaman panan kana ti kahirundi. لأخراهم. Kafiri lagarun dangani. وما كان. An kundi Allah no ku xallen jidi. E yalli fasagontaxu ɲa. لكم. O ku dangani. علينا. An kun kamma wa. Yalla ke man o sumbana. O ɲa kafiringa, a ɲa kahiringa o sumbana. فذوقوا العذاب. Allah nati kun kada. Axa suna yangan xate inte mu bima ti honga. Axa su gani taksibuna. Taksibuna, axa o ken golli. Kafira gunda axa surondi yere. Kahirunun xa hana yangan xate inne ɲangu meya. Himbe gara golli bure be ɲa kahira gondi, ken golli bure ngam bon dabane ke xallenga, ken xa hana yangan xatayen nan xoto ken xallenga. Oy, tongunde ngo sellono arjanna. Nga Alla lungunde arjanna ken nan golli siriɲe. Kafira ngo sellono yimbendi. Xa tora be ga wa an kitana ken balle, ken ngo be sini an kahira gondi, an gara golli bure be tana ɲa. Bisimilahi. إن الذين Yemmu benu كذبوا, kun ga garankutu, togo ayanun ŋa, i ga ri du daro baka ayanun batiyen ŋa. Alla o ti i ma ɲa i ga kammu laqqe ŋuɲi ŋuɲini kun danŋa nde. ولا يدخلون الجنة. I nda kara. Ɲonkin ŋa nda kara. A segene ya, malikanun maxa. Ho siren xalle, ho bure. Ho siren ŋo segene إلى عليين. Mais ho bure, Alla ti ma duŋe kammu laqqe ŋuɲina da. Ila wo yanqana katta ŋuɲen pati ɲeru ni ŋure. والعياذ بالله, no gisni ken. Bisimilahi. ولا يدخلون الجنة. Wati kafirinun nta rono arjanna di. حتى يلج الجمل. Ma ɲogomen ŋa nda ro. في سم الخياط. A wa lihindi misellen boten di. هذا غير ممكن. Ken wure ni, ken nta maxa haki moxo be, kahiri arjana loyen xa nta maxa fagen ke moxo de. Arabunun Qur'ana yanqa i ya maxa. I nde ho ɲambalin konni, nanti ke ra nta ɲaana, an du ku laxaya, i ni kitaliya katunu. Parce que Arabunun maxa, أكبر جثة وأضخمه الجمل، وأصغر منفذ وأدقه السم. Arabunun taxen di, hate ganke be ga ndara honsuya, ken ni ɲogomen ŋa. I taxen di, bote be ga loxo honsuya, ken ni miselen boten ŋa. Ke sabura, awa, ho daren nan katarono ho tugunandi, ken ni muhalin ŋa. Allah da i me sere, i go muhalin konni moxo be, a da kira ke moxo di. Ke biren ŋa, kahirin konni arjana loye, man ɲogomen ŋa na ro do miselen boten ŋa de. Xaramoxo sazu ɲugono, xaramoxo ɲugono, a xarankitu ɲeri halle, xaramoxo bagan baga ɲeni. Ku ŋa xarana في سم الخياط، في سم الخياط. Ato, ato, في سم، يعني، حتى يدخل الجمل. Wa xarana kunu, الجمل. Wa kempiti xarankitu ɲeri goya. Jummalu ɲani jomboli. Kini xaramoxo ɲugoy, yani, a su wure an bana. المستند إلى المحال محال. Usul gumun tuguno. Ho ga sembe kata muhalin ŋa, keni muhalin ŋa. Jomboli la woro musele muteni ba. لا. على كل حال, kafiri arjana loyeni muhalin ŋa. Bismillah. وأن أرواح العصاة من المؤمنين تكون بين السماء والأرض، بعضها في الهواء وبعضها في أفنية القبور إلى 7 أيام إلى سنة إلى غير ذلك من الزمان. Naam, ke be ga ni silaami ɲeni, xa kutana ɲeni, ku ɲonkin xoni wo toxo kamunde ŋuɲe naxa. I ga n pasu me moxo be, bito 3, bito 7, 40 koda, ma katta sine. حتى تتخلص بدعوات الخيرات وأعمال الحسنات. Ke biren ŋa, ha wo toxono, ŋarintongo duwawunu be ɲana, a do i golli suru benu ga wo, aywa, kallen palle a ga nta kutini. Ke biren ŋa, ma kungari xurandi waxati ke be, na mexe mbuguya, ken waxati ŋa, i na sege. Non. Kata duna kammu. Ay, ken koni, o tengalon ko. Na handa duwawu ŋa, ken nta gare baka. Na handa duwawu ŋa, ken nta gare baka. Hini ɲogono no, kun nta gare baka. Hini ɲogono ga, to anu hini tambe ku tana kendi. Na handa duwawu ŋa, o ku aqidandi, o ku aqida al ash'ari. Duwawu naha mu'assirun, an ken ta huna sondo miyere. Woli nun karama, aro duwawu naha, aqida al ash'ari yandi, an ken ta huna sondo miyere. An ga ti Allah ni bani moxo be hillandin tayi, ma hollamin na harenga, xifarun do annabi ɲimmun do kitabun do laxara kotan do wundinden do korosinden do barajinden do arjan do yimben do sarati. Kunga wa maxa moxo be de. Aqida al ash'ari an ga taxunan sondo men di ke moxo di duwawun xa naxangay, woli nun xa hana karama ngida. Aqida al ash'ari yandi ku gantan sondo men di an silamaxu ma time. Parce que ayanu ɲana ko, Allah faren digamu ɲana ko. Ayanu do faren digamu benu gara Allah bayina on koyi na faren sabatindi Qur'ana, kitabu, annabi ɲimmu, xifaru, laxara xibaru, kun ayanu do kun faren digambanu yana duwawun na hanko na wallun karamanko. Nan toŋondi tuhoyi na hotoxo, kengani himbe be so kentu. Bisimilahi. Wa najzil mujrimina. Adi o kuwo aywa, toŋondanun barajini. Kadhalika. Ke moxo yadi. Mujrimina, o junubu yemmun barajini. Kadhalika, ke moxo yadi. Lahum mihadun. Ati baydonŋo kafirinun dangani. Min jahannama. Gilli jahannama baydonŋa. Wa ghawashin. Ado aywa, kuhadunŋo. Min fawqihim. Ken ka kuppi kamma gilli jahannama yi. Anta komi ango yimbendi bane tango yimbendi de. Ayi. Awreni yimbendun ke. A baydo be ago taxuda kamma kendi yimbenye. A kuha be ago wa kupuwo kendi yimbenye. Yimben doro ke ŋayi, a ŋuno ŋayi, a tewu ŋa tandi, a kuhune ŋa yimmenŋa. O ken himmenu ga wari kunduga. Himmenu xallen ga liga moxo tana ga wayi a kasorandon xa wono. Himmenu ga kompende ga nara xentexiya. Himmenu sidinden ga o ta surumununga. Himmenu yimme ga a waxandegen noxondi na gengiya na texiya wal iyazu billah. Ya rabbi sallim. Bisimilahi. Wa najzi zalimin. Andi o wo kafirinun barajini kadhalika ke moxo yadi. Walladhina. Nga yemmu benu amanu kunga tungundi. Wa amilu. Igara golle sirun golle. La nukallifu nafsan. Tungundi golle sir golle. Birambi Allah gana kafirinun gonno xonno ko ni moxo burenko. Awo silaminun konni ni moxo sirenko. Anyi menandu haya ngani himbe. Anna hay ango himbe sugandini an sago ŋutu. Silami na gulli sire ngolli. A di gulli sire ni maniya. La nukallifu nafsan, o gutun kanta ɲongi kellefini hosuya. Ma katu dangenya de, gulli sire ni xara kenya, an seko. Xara ke toxo no xoni seko ntagene. Kubirenga, an seko. Ken hosirenga. Bisimilahi. Ulaika. Ati ku maxanguto siru ashabul janna, ku ani arjanna dunkonunga. Hum. Ku xana khaliduna, dumanu niya arjanna ke noxondi. Wa nazana. O da honsu bosi bosi, kinga wayi sondomundi, gilli muninga. Tajri al-anhar. Wara lakunga wurunu, min tahtihi. Isanka sonu ngure. Wa qalu. Inati arjanna noxondi, bila kebe besuwa kini kara. An sabati an placinga. Inati tigay mo Allah dangani, alladhi, Allah kebe, hadana, agaro kanda, lihadha, katta golle, golle be barajen gani keya. A, barka Allah da ko. Allah na golle waro ku kane, golle be gara kikinoya. Wa ma kunna, o ko ma ɲeli na hatadiya, on kande, lawla, ku galli gambe, hadana Allah. Allah Ta'ala go kandana, Allah gam panan ka hoya na kille waro wure. O me kata walli. Hilla gari maniya. Allah fasoŋontaxu da gollen pe. Anna mo annan kata gollini Allah suranda nange mani golli sireke. Wala fil haqiqa, Alla fasoŋontaxu ɲeni. I ma hayga xiri xati ke ɲa yero halle arjanna. Golle be ga da ke kinoyi, a barka Alla da, Alla be ga da ken golle waro kane. O n katta ɲana. Bismillahi, laqad ja'at rusulu rabbina. I na ti janka janka o kaman parun li bil haqqi ti toguɲayi de. Jeyi ga da himbiye koda. O ga saxay bil ghaib. Na ɲi o ma wari. A ja toguɲani koy. Hay ga da su wari ke. Aha. Ke yani ku fande ga. Nga anda wari waxati be Alla toguɲani. La. Allah subhanahu wa ta'ala, hadamaren mun no toxo duna de yere, an gabari o monene me wure. Ken worni ti hasidaxu ɲana ken ɲana. Ke birenga, an ga ra sere hasidaxu bane, an monen taxa bakandi. Ke birenga, monen ni hoyi, hobure, an da ro serendi, a bakken tali. A bakken tali. Sondomen ŋatte yugane. Kutaye ɲugane. A wajibini seren kamma an nan tubi. Kome su monen ga wandi, an nan tubi. Sondomen ŋatte ɲeni, Alla kutaye ɲeni. An nan an du riga, nan ɲonkin gaja, ma mone kiga bugandi. Wala kiɲeni mone bugundenga. I mati, mone bugunden piti Alla maxa, a ga wando himbe naxa, an na here ɲana ken bosay. An na here ɲana ken bonondi, ken bira